Vpǿì we pèmè vnvm vchvng maq shvngbe kaq svng pà mvrà wv̄nge. Yalvbán nø kàngpè Yesu Kristuò mv̀rshv̀m shø̀ngshvng vmvtná mì we nalni lvbán taq tuq ráì we íe. Dèni rø vdu we Gvray mòngkà, Mati dvbùshà mòngkà 17 tut 1 ciq kèní 9 ciq. Vchuqni mèpvng Yesu nø Piter nvng angnv̄m pè Yohan shø̀lò nø vháng we shìgùng svng angmaq wawa rvlvng á mì. Wekvt angmaq mv́rdv̀ngø, ang nø shø̀ngshvng tiq mv̀rshv̀m vmvt á mì nø, ang mv́l nø nv̀m dø shol lóngì. Ang belaq rì gø gá lòng døni mùng á mì wekvt Moshi nvng Eliya dì daqì nø Yesu nvng kà shø̀n we koqcv́n vshø̀m pèí yv̀ngòe. Piter kà tv́ngshì nø Yesu svng, Vkàngpè á, yayv́ng nøngmaq v̀lì lòng nø shvlae. Nà èwv́mshì nìnø ngàí yayv́ng shìvt vshø̀m lòng, nà dvpvt tiq lòng, Moshi dvpvt tiq lòng, Eliya dvpvt tiq lòng wvng vtnò nøng á lòe. Piter wedø shǿn mv̄nshì lv̄ngí shól we rvmøt tiqpuqí angmaq svng dvkø daqà nø, rvmøt vdòng kèní kà tiq lòng shø̀n daqì nø, yapè nø ngà vtv̄ngshaq nøtshø̀m nø ngà shóngshø̀ng we ngàcè pè íe, ang kà ètánøng wae. Coqcv́n pè laí wekà tá bǿà chv̀ng angmaq vtv́ng kèní svre nø vbā tø̄m svng kǿngkøpshìe. Wekvt Yesu dì ráì weí angmaq svng vkoqò sórí, Èbóngnøng, mèsvrenøngni, á lòe. Angmaq kàngngv́ngshì nø dvjaqò nìnø, Yesu angwa mv-í nìnø, dvgá tiq gǿ gø mvyv̀ng bǿà. Shìgùng kèní angmaq yøtshì daqì dvgá Yesuí angmaq svng dvkv́mò nø, vsvng angcè pè ngà nø shì yv́ng kèní vrá mvzøn long dv́ngte, namaqí èyv̀ng bǿshà lòng vsvng tiq gǿ svng gø mèshø̀nnøngni, a lòe. Dèni tá bǿshà we Mati dvbùshv̀ng mòngkà yalòng nø, dvciq lvpat móngdàn v̄le wa nø dvtan we dang svng yv́ng lúnshìe. Íe, kàngpè Yesu Kristuò mv̀rshv̀m shø̀ngshv̀ng vmvtná mì we dang taqkèní, dvzv́r Piter, Yaku nvng angnv̄m pè Yohan maq svng, Moshi nvng Eliya dvgá kàdvtut shúrìí kàdvtut kà svng dvgø̄mò we dang svng dvtan bǿà we íe, wa nø yv́ng lúnshìe. Dvzv́r vshø̀m gǿ taqkèní kàngpè í we Yesu Kristuò ngòr dvgùng svng yv́ng lún bǿà rvt gvzá nøtshø̀m dvbù nø, nv̀nggùn kùngà lún bǿà we dang svng gø, angmaqí shø̀n we kà svng gø tá lún bǿshà we íe. Kàngpè Yesu Kristu nø Gvray í dø tiqdvchá vsvng gø í we í rvt, ang nø Gvray mv̀rshv̀m shø̀ngshv̀ng vmvtná mì we íe. Yayv́ng shǿn mvyǿ we taq nøngmaq vsvng rì nø mv̀rshv̀m shø̀ngshv̀ng vmvtshì dvchǿngshì mvlún nì we, ínìgø rvcv́ngcèrì í rvt laqyà shvlá dvchǿngshìlv́m, vmvtshìlv́m, shvla we dang svng shø̀ng dvtú we íe. Kàngpè Yesu Kristu vdòng taq vl we gǿ vrv̀m nø angshv́r vlíng vpo werì íe wa nø, dvzv́r Poloí shø̀nò døni tiqdvchá dvchǿngshìrì, vlíng vposhìrì í ràe. Shagóng yalòng taq ngà cúnshì dv́ngte taq nø, namaq svng wedøni dvtú dvshvt ràe wvng dvdv́mòe wa nø, vní Piter 1 tut 17 cì taq yv́ng lúnshìe. Wervtnø, mvdv̀m shvlē shagóng mvdv̀mø, dòngnøt mvcø̀n shvla lòng svng wa Gvray í nø shóngshìe. Vsvng nø kagǿ gø kø̀mzøp we vsvng mv-vl, Gvray ang tiq gǿ wa kø̀mzøp we svng nøngmaqí kv́m ràe. Nøngmaq vkàngpè Yesu Kristu nø ang jórnònggùn nvng nvng vtv́ng daq lòng dang namaq svng shá dvzv́r yv̀ngshà lòng nø, vsvng bìngyà gvcvt ní mv́nò we mvshǿl mv-í, ang pùngbvng ring vtv̄ng lòng nøngmaq neí ni yv̀ngyv̀ngshà lòng dvshv́ngì we íe, wedø íe. Kadø íe wa nì ring vtv̄ng ngòr dvgùng vl pè yv́ng kèní kà tiq lòng búng daqì nø, ngà vtv̄ngshaq nøtshø̀m we, ngà shóngshø̀ng pè, ngàcè pè nø yapè ni íe wa nø shø̀n daqì yv́ng kèní, ang nø vpè Gvray yv́ng kèní vpǿ shvring daqà we nvng ngòr dvgùng gø vlúnshaq pè íe wa nø, vní Piter 1 tut 16 cì kèní 19 cì taq yv́ng lúnshìe. Wervtnø shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvng ma, kàngpè Yesu Kristuò mv̀rshv̀m shø̀ngshv̀ng vmvtná mì we svng yv́ng lún bǿà we ang dvzv́r vshø̀m gǿí kàngpè svng yv̀ngò nø nøtshø̀m dvbù wedø ang svng kv́mshì we gǿ vrv̀m gø nøtshø̀m dvbù we lúnlv́m í daqe wa kv́m mì nø nv̀nggùn lushìlv́m wàí wvng nø dvshvt we kà yayv́ng na lòe. Mòngkà ètánøng we pǿ we pèmè vnvm vchvng gǿrv̀m mvdv̀m taq Gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq. Shvngbe kaq svng oqà.